Beautician bing mang sāhaoda nathumli kateokha beautician bing nala kachungkha maithei. Ojā Edward na thānda awuilila ngalānao, Ojā kayākhani nawuili leida khalei ji? 46 kila. Chieina ina ali hāng jina, Ojā nawuili 46, ngalānao maina 46 leida khalei va, ma ji akha khuihaora. Da ngalānaobing hi kachungchāna thāda, hikathā khayek hili interest kahao chang. Yek kakazam kaho hi athumna sāmei jila. Chieina angthor, Ojā Edward shi preikhanina, nalila kateokha sāmathāmila jila. Da hāng jina, chieina ili marāteisanglu. Chi kateisang chi fuk rui thāki jina rui ji. Ya. Ithum makhangachā sāki jina, da hāng, ya. Kha ngalānaobing va, Miss Chonchonna kateokha teisanga. Ngalānaobing teingai jila. Chieina ara tei, ara changwui, athumwui cosmetic hi aman kasak pai maninglaga, iwui phone liva lipstick naona sakmei pamda khalei da athum hi. Chieina athumla chi teisanghaikha va, chi teisanghaikha lipstick chi tai pai shina da, athei shai papa khuirala. Ya. Lupā thingkha shāchikowui lipstick teilaga lupā phangā va thei, sāngai marao lak jidala, ya. Chiwuivang dala, nathum mang nimna ning mateolu. Shimshong pamda khalei ngalānaobing jila, ara shim, nathum hi, city life wui style hi, ungpaimanda shimshongla ara maraite jindala. Mi kathi kasārali la vālala. Shimkhurna pop pop chapla ngalānaobing, makeup sākhariri kailaga, thāda mik chikli kai yek sārailaga, athumwui kajal khikha tāpai shina da kachapla chara chikao shokpam. Ya. Yo. Achālakha va, oh, huilo, halo da chang. Hiya chaplaga. Napkuila zangsā hiya chapte. Leikashi hi. Ara leishilāk sālala. Leishilala, oh, nana ngavaida khalei, nawui sangda khaleiwui pa chili, okathui ot pali sakmeida khuida. Mi kathi pali leikashi pa chili, awui kajal tāora kajiwui pana sakmeida. Chara kathān shokmi. Okathui shilāk haite. Chieina ina hāngngai pana va. Thāda, mai sāse okathui ot hila. Nathum hi, nathumli pangshap tarākha leida khaleite. Azak chipi kathā, Varivara thāmihaikashap, kazingrao thāmihaikashap. Yang? Yo. Hi, amei so hi yang manganuimaniya. Chili thāda Ojā Edward na finishing ta. Kho mikahai va, nganuina da theipamhailaga hi. Nana kachangkhat thang yang asama Edward chu, Ojā Edward chu shimli rālu, ar pi na nai chili. Ta ina kahāng pana va, mi hi na, nathumwui, thāda, sāmathā khaming ngalānaobing nathumna sāmathā yeksangmi kahaili, thāda, chākashi chila fukhammihaikashap. Ashi pāvana, Ojā Edward shi preipā china ili, nalina sāmihaoga, nawui hiwui hi katongkha sāphinmihailaga, mana tak theihaora, na makhaning thaora de. To thākha chi i makhaning chi kasā vaira chi. Hyderabad na ili hola i makhaning vāshi chi kasā vaira chi. Oh. Kha mibing va, ara mibing, thāda mibing i, a makhaning sāngai chi ta. Yang Brad Pitt sākhangai, Angelina Jolie sākhangai, yang actress Korean pāva chi sākhangai, yang hishong pāva ngari shai, ngari ronva shailaga hili, hi pali, "Oppa." Kachu oppa khala nathum va, hili. Chieina, na kaji chi, sakta khuilu, kaji chi, yang mi masāchotla, mi kasāwui kachot. Chi phapta phok haide chi. Ara, sam hi rarman chieina sam hi pu chieina, thāda mayarnaobing hila, ithum hi, sam hi, thāda sam machung phrum ithum, thāda lamuk nang jila, yang. Kaja ala muk nang temre. Kha ngalānaobing wuk nang char jila. Ngalānaobing thāda sam khaolaga, kui khaolaga, samnao sapon ni khani tum, khani tum khanganar thāda theikahai ja. Ukhanang hi thingaina se. Chieina ana chithong chi a hi thāda sam chi sapon kainga kaja. Saponli sam shini chat nganar chi. Ngalāngda saksā khuilaga doctor li khavā jaola. Chieina vāng chieina awui problem iwui se hi, sam puawe. Da problem ana chi, vāhāng china chi. Chieina, ta khiwui vang eina sam pu jikhala nawui chi. Sam kapu vang eina ukhanang haida kapu, pu khai, sam kapu vang eina ukhanang china. Tang. Chieina. O ta thākha, nawui sam kapu vang eina ukhanang kha mukhanang tulu. Ukhanang haida sam kapu no. Tui chi pamda. Tui chingrai chai jite, kathāla chi. Ishi Tangkhulnaobing hi. Thāda ulta eina maram makhaleili sa, ithumwui ukhananglala masāluipai kaji. Chili thāda rao nana ukhanang kapam. Yang. Masāluikapai chili thāda mukhanang sai, ya. Thuikhai chi thuikhaina. Chili thāda hiwui vang eina ukhanang e, hiwui vang eina hithāda ukhanang e. Thāda thāda makhidung nao pam sai, ya. Chieina ithum hili pamda khaleibing hi, ara ithum hi ngapong theiser kahaina, ngapong theiser haina, ngapong theiser kahai kaja, vānao athei pai eina pai theishok kahai, yang, pai zatda khalei, ara pai zatda khalei. Ithumwui okathui morei pamna jidala, yang. Kha hili morei pam hili zatda khalei hili okathui hi samadru, yang, kathāna. Ngayi, morei pam ngayi, morei ngayina. Hili akui hi khangkalaga riak sāda khaleina. Akui khaluk tong kathi sāra. Chieina riak themsa. Chieina iya ning sharlak eina iya rāki kaji hi mathang mathang hi thāda ngaran phok haina. Arui i ngalam khuiranga, kathāla ishi naomayara aming phok sāra ithum. Ma. Chieina ishi naomayarali, ai, miwui, kathāda khangman aming chila tarkram samna, ashi naoli, Themchuingam, Pemchuingam, yang. Chili, ta kachui kathem, Themreingam, yang, Themchan. Sāna re Tangkhulwuila. Chieina ina, hikathā thāli ya, ngatei hāngkahai phokra, kathālala aming hi khangazan phokpai. Chieina, awui aming hi, Amai Train. Kaja thāda, Amai Train hi national la. Ya. Thāda, sampat kahai naoli ashat hopai. Ya. Kha, ara naopai sāshiki jao mo. Chieina nao hili, iwui nao chichai, mayarpa hili, Amai Train. Yang, kaja Amai Train hi chuilak kahai de. Chieina tekhamatei thāda kachui kathem. Mina ngareila makakā, makakharar. Yang, thāda, chieina ishi mami eina ina va. Leishaina, short eina, Train Train. Ta ara ida, ta phaning vāsā kahaina ara, ai nathum raryang flo. Yang, raryang kha, oh, hiu thiap, hi, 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 kaji mathang, thang, tarākha phaning phok haora. Yang, chieina thāda, thāda envision sāphalunga thāda, vision hi thāda, thālāk eina thāda hailaga thāda, after 20 years, 15 years, really, kathā rāshok haoda khalei kajiva, chi shuda, ot sāsa hi, ishi Tangkhulnaobing, ishi naomayarnaobingli thāda hāngngai jina ina, yang. Mipa hi awui speed hi, awui khangasam kathak hi, akhalatta yonglaga awui akhong thekzat. Yang. Kathak hi. Chieina a hi sāphā zat khikha zat da ramthingli zat jina wo. Chieina ara ana shiva thuikap jila, wild boar, yang. Thuikap chieina. Wild boar wui hili thuikap thang hi. Amik akha vātkahaina wo. Shiva pa hi, yang. Shiva hi, shiro jin ko. Shiva ji ko. Chieina amik akha vātda shiva hi sākashi tekmateilaga, aha lam, akhap khani eina pamda khalei no. Aha khap khani eina thing pamli ngathum pamda khalei. Mipa eina nongmei singrālaga, nongmei singlaga, yunrā chieina ara. Shivawui kathak hi kapai maningla. Thāda hili thingna, thingna kha, thāda thread da phangda hi, thi kakhi thi, awui hai kakhi chi, thingna powder phangna jao lo. Kathak chi. Ta chang kathak ona jila. Chieina shivawui kaphaningli mipa hili na mar miaora. Ana ili amikli kakap hi kathā. Ala ahai thai la kare tian ita la kathā. Thing pam jili akharang rai pam jili. Shivana ali mar miaora ta pam tu. Ulta eina, mipana shivali mai shimi hai. Shiva thak ai, kha mipa thakmei khar sāni. Yang. Chieina thak sāthao kida ra. Shiva china masida da haida la, frrrr da, ali rākathong sida, ala katheng sida da, shiva speed chak thak sāla ala, athakmei da leila. Thui khangok chi, kali ngok kakhai lam thei thei. Chieina kapo, ana ngok kang shi chingli kapam sukui da hi. Kapam sukui la gara, ta yang da ne. Au kula shat. Au speed tam thak hai ne. Ka au kula shat hi. Ana kapam kui mothei rong sāsā. Chieina mothei rong sāda pan vai maleila. Shivana rākhaira tak li thei sāla mei sai nang nai tak. Tak peng shi deli tak thang je. Ala thina ta akhu khone jao lo, jao. Ta hi ithum mirin hi ta ye, jang. Ithumna ta, ichao ningkhan sāda zatpai. Kuala la tāpai, Bombay, Delhi, khikha, Hyderabad la pa, ningkhan eina zatpai. Kha ningkhan eina zat sāla. Pāngpok aram ta tu kha pāngpok chi kali pok singkhui lei jim thei kha ba. Nali khaira ta khalei thei thei la nala tara ta. Yang. Ning shala ki ok thing sākhai de. Ara Tangkhul hi, Tangkhul shimshong ba ba, film tarākha kaplu da khalei te. Nathumla actress audition mung zangra, thik sāda lei. Chieina ngalānao pa chili, yaronao ashi thum tira laga, as ngalānao, ishi film akha kapki da lei, chieina nala chili khazang khavai vang nali thāda rāhāng chieina, te kham yāmilu. Da rāhāng chieina, ai, amei ithum khi sāthei rakle, ithum acting upai maleimane. Ai, cho, tammi kapai tammi laga thāda sao se hi, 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 chieina. Ai, masāthei mane, masāthei mane da. Vai shirek yang, ka alung shong sāngai puk hai ko. Chieina ra, chi da, da vai shirek khi sāla, sāla ka. Ai, cho akhama rāsālak lo chieina. Akhama hi. Apam chili, location chili, ishi shooting chili sāra, chieina chili rāsālu chieina. Ai, apa sāngai mei da leila. Ravai khui khri khri kailaga, yek kharan katong yek teisang kapai teisang laga. Kharān ne jao. Tek mateila kharān ne jao no. Chi mi athum chi va chi, film kapki ja apam chili, spot chili va chi va. Mi tarākha naoshinao, preinao la ta apam sāsāra chi. Chieina, rā chieina, oh, rākhaila, tālu, ta ali hokhuilaga, gari wui eina hotalaga. Ara, ta chieina, ngalāva china va, ta ka actress, ara actress ni jao mo, chieina ta masāla, ta ara nao sālak chang, samnaola, ita khuilaga, mailemna rāktan jaola. Chieina, ana, ta ka iwui, ara ina sāki ji khikle, da shinao pa china rāhāng chieina. Oh, ngalānao nawui hine, na hi, ithum naoshinaobing, avabing hi, lipam sar sāra, chieina na hi, samkhala tala hiwui eina chipi sāla shoki jine. Chiwui malung khavāt hi. Mi makeup sākazangla actress sāra dara ta chipi sālu tara hi. Ya. Malung mei teng tei laga thāda, awui ot la thāda, her ta laga thāda. Ngarai shokhai jao. Ta, ithum Tangkhulnaobing hithā jila, jang. Arui la yanglu, Phangrei kaphungli, Phangrei va iram shongwui Phangrei va, thāda ashat, kaphung amainao, thāda oida kashang chim da lam ningla, oida kashang chim de. Laga chili apam mathai, mathai de Tangkhul dong na da yangpam chi. Arui Tangkhul album chili kapda khalei ta, album shini at a time li kapam da. Hei shong, ta hit actress akha na hei shong, ara shong actress akha hit ka. Location malei ta, same location chili, apamnao chili mathai jida, ta katongkhana film shini at a time li kapam da khalei no. Yang, ta hi, ithumwui Tangkhul hiya, ta ngapai kachup kapam. Yang, kala khangapai hila, ta iwui speciality hi hili lei, iwui kathem chi hina, ina, hili apam hili ina mathai, sāthei kajipa ningla. Ta supporting role hi makhui ta thamra hinda. Main actress, actor. Yang. Hek thamang sāra. Chipi sālu ji, chipi sāla phao pai, award samphang pai ji te. Ya. Katala chipi ni jai dem sāngai mi. Iya, chonchonli iya, kamyang no sang sāra dun tu te. Ta hi, Tangkhulnao hi, hithā hi, la track lai tak rin. Yang ichawui otli maningla ta te khaman, ba jimang sāra. Yang aja hi, Oja Edward Long. Ithum hi khare lingso sā jin. Maphao phut jung la ka. Ya. Imphalli ithum ngasoksā atam chili, ithum shilai ngasoksai. Kha, kasāngkha chili zingkum pākhailaga, aja hili ini phone sākhangarokli, a hili Hyderabad, pao shāserkahaina hili mei shokta lei da pao shāserkahaina. Kha face to face ini rāsamphang hi, hilina hi. Apreiva lei ithum ngasotnaona. Yang, kha ithum aching, aching. Yang. Da ngachei chang, ngacheilaga hi, ara thāda, awui a matheisā jinu, awui talent hi, hina ji. Chieina khareli iwui talent li sur sā, sur sā. Chieina sur sālaga ala laa sā fura da jigin da hi. Chieina ithum thāda yaothui khi thāla a hi, kha awui ningli thangkhamei misāhaoda phat ningla, oh, iwui turning point. Hili ngacheola da thui khi shire ja, shire pat khuilaga ara hili da leishire apam. Da ichichāwui talent kathei, ichichāwui sākathei, kala chikā kahai, kaji chi katheibing ja, chili phaopai, chili temteipai. Yang, chieina chipa chi phākhuisa. Talent singlaga, singyon hailaga, miwui talent sing singlaga thikahai mi ta lei. Ishāvā eina ishāvā hi thāda leishingaroklāka. Leishingaroklāklaga ani hi leishi, Tangkhulnaowui hi theiwo. Leikashi hi express mathāthei ji. Yang, chieina leishinaida shaopamshon ji. Matheilāka da thom. Yang, leishinaida shaopamshon ji. Agahara chinala apreivali leishinaoda jealous katheinao mo, leishi hi jealous sāna, chieina, awui china henchina luihaida jang. Yang, awui iwui ngasotnao, iwui ngasotnao thanungra, laga ipreivali cho, iwui ngasotnaobing sākhaisangmilu tam. Ara chi phazā kupserlaga, apreiva iwui ngasotnao rāhaoda, oh, chāsanglo amei, hi, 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 hi da, awui full mood eina hānda leida. Ngasotnaobing thuikahaina, athong ningai chi khinina. Khi amik thek pam chi khiwuivang le. Maram haophok kahai chi jang hi. Thāda, kaji leishina, maleishikathei, holi hi. Yang, Tangkhul langlangpi phatalo, Tangkhul mayarnao hithāda rālei ko. Chieina ishāvā, ishāvā lei sā, la, aniwui leishi hi. Akha mapam kava, akha hi mapamngailumara ninglākra. Yang, laga ani ngasopamlei ko, tuingaphat pamshon. Teji, tuingaphat pamshon kaji chi leishi sā. Da, shepshiwuina, "Oh, I love you. Hi, hello," da, honey da sāla. Kiss naola sākhuifa. Iramshongwui cha sākhuika, hiya kapai da. Ya. Culture pāng teida leila. Kha ithumwui shongpa, ithumwui culture chi lei chithai, shepshiw chi shikhuipaila nim ne. Kha leishi chi ithumna phongshokpa, express sāpa hi. Ithumla chi sāthei phungrei lei, leishinaoda shaoshom chipaimana. Yang. Chieina ishāvā eina ishāvā hi thāda ani tuingaphat, ara tui ngaphatnai kha ngaphatchinghaoda hi. Chieina ara ngaphatnao da ara chithangwon chi ani hi maram khikha makhaninglila. Thāda ishāvālila ishāvāna, "Na hila wo, mi akhana tui hāngkhanala, thāda kathei sāngaina, tamchitheikhangaina, ojā sākhangaina." Kachiwui eina molaga, ani hi thāda khikha makhaninga tui chuikala vākahaina. Chieina malung vāngaroklaga, akhana ishāvāna yamkui zanghao, ishāvāna kitchen li pamthuihaina. Ara ngazin pung 3 tāhaina chāmong sā, chieina ishāvāna ishāvāli zanghoki kaji hi. Tuingaphathao kharangrokhao jihaida ara khangatei thangwon ni mathāda maholengla. Chāmong sāda. Chieina kathāda hosikla da ana phaninglaga, ala yamkuili ngareivālaga. Ishi kitchen chida chui, yamkuina ching. Chili tālaga ana thāda achung chuili yanglaga. Kaho hongai ji. Kathang maida thāda hoshilāk hao. Chieina thāda yang yanglaga phaninglaga, "Student. Student. Chāmang haosa." Chieina ara, ishāvāpala, upai maleila. Upai malei thuda, "Shokra da lei, ojā." Da preikhani alunglila, da serious sāna alui kha mangashikhuipailui ji, yang. Da tek ji. Chieina thāda kateokha khangayok, ngasān kasāla, zangla, khi sāla, kasā kha, thāda khangatei leisāla adjustment sāpai jila, yang hi. Preikhani, ngamungroklaga, khontangroklaga, mangahānrokra da. Ala shongvā, hao, preiva la shong, akhara la shongvā, hao. Kitchen akhali pamlaga, iramshong kitchen pamsāram dala. Kitchen li pamlaga, alungchangla mei sālaga thāda pamlaga, mangahānroklala, thāda sākha, mei khunai da, thāda pamlaga, thāda ngareiung chi apreiva kashan mei chuisā ji. Kathāla, ani kharangrao da mahāngra. Thāda ngareivālu hai. Ngareivālaga, ngareivā hai tui da mahāngmara da, mei kachui chi. Kathāla leishinao, preiva jangda, jang, chieina mahāngrala, mahāngram da ngareiunglaga, nawui kashan mei chuilei, mahānglākmara. Thāda chithāi, jang, preikhaniwui khangashik chi thāda, alungliva thāda kachui chi leisāra, kha ishiwuili express masākathei, jang. Chieina akhama ithum hili pamda lei, shimpan rokserra, chieina chikathā chi phaning ungsā khilaga ithum hi adjustment hi, ara talai thuikahaiva, khararnaobing china masātheila ithum tamkhuikahai, shikhuikahai, ayarli expose sākahai ithumbingva. Kathāda adjustment sālaga chi, hi katheiphai. Arui hi ina pao nara. Arui ithum hili ishi Tangkhulli ina last hāngkhangai. Kathara sakzat khuira, jang, jang, monglia. Kathara sakzat khuira, machenmara, jang. Sakzat khuilaga sokhami samphanglaga, shimpanra, panada. Sakzat khuira, sokhami, Varivarāwui sokhami khuira, khuira jilaga, sakzat kha. Kachungkha china, sokhami khuibing hi lemon run pamserda. Varivarāwui sokhami khuibing hi sakazao pheisā run kapamna, kuisāla pamda. Chieina ina ningkhamonga, thākha athumwui chili sokhami amachang maida. Ichichāwui capacity li makasā mi saikora, iwui capacity ina hi phungrarra chi, makathei saikora chi, sifuki chi, chokki chi. Chili thāla, kong hi vānaona, ke, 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 da khon cha cha sāpam chieina, sāyur khangateibing, yo, awo chili sāthei, akhon chili sāthei cha cha, shā chieina, themrek ngai, themreklaga, sāshan ngai, sāshanlaga, lastly, saiwuila sāra dana, bo, sā chi, awo capacity maningda, paishokla thihai. Jang, ta capacity, ichichāwui capacity li makasā tong, ichotki ni, jang. Ithumla thum, thum, thumla thum, thum da thumthat khai. Ai, Shiro Studio li, ai, na, ara ashiliva, Shiro, ninde, ashiwui sāda lei hi. Shukshi shiroi shidi. Inda ara. Chieina ara, hi ama chiki jini. Inda. Ara nathumli ina hāngkhangai hi. Tarākha maleithura, kaje nathum hi, ara hi phaptāmanlaga ara hi, last hour li ara hiva. Hi. Ningsanglāk yangsā jidelaga ina question hāngpai shini te. Tangkhulnaobing chi zāzālāk jila ningsanglāk yanglaga ojāna yangtidai ka. Pen khili tang. Question hāngpai shini je. Kha laa sātheiserlu. Question answer khangahān ling chinalaga laa sātheiserlu. Ojā Longla. Ojā Long laa sāra thing laa thung je. Ning chingsi ena kaphaning kailāk sānda sai. Ara ningsharki ji ina hi, yaronnaobingli hāngda leina, jang, ningsharki ji. Ngalānao, Tangkhul ngalānao hila sākashi paimani jino, jang. Thāda azakliva, thāda innocent sānalaga. Vātākahai okathuili vāzangkha vāzatshaplu jila. Jang, chieina kashapla shapai, kha chieina underestimate la masākapai ayurni. Kala ningkhangsharla ningsharki ji. Ai, hili ni jaola bing. Dragon thui khek ji. Oh. Hijangli dragon hi, mai, ta mali ga. Hili khek ni jaola. Awui asā kachar jila. Chili kham, ing khamate kaina khek chiwui. Hu yellow eina orange eina thui kapshok chiwui. Khayang ji mayangrar ni jaola. Mathā kachangkhat chi, awui kachar chi chat mayi katāla kathei. Ngalālaga awui khaman chi tekhamatei. Ayar ala konungli pamsā. Kha okathui kula shat, kala awui yarna jaoli. Awui rasi hi mong machāthu. Chieina ara gari makazat akhali. Gari makaphao akhali azangkahai. Chieina awui kharing kharak chi chotao khi sāda awui zingkum 40 kakāli a hi 65 azak rawan tākahai. Chia, sārthaklāk haowa jila apam china. Chieina ara hili tattoo, awui hili tattoo yekhaida khalei dragon malingting eina pamsā chi. After 20 years wui thili, ara ahuila nganir khangai nirda, awui dragon hili pamsā chi hili tākahai ya. Ta hili tai ka khi wan rau lei jida ra hi. Chieina ara, awui shanaobing, awui shanao ming, yaothui khawali theida chi. Chieina, naoli, nao chap haida, nao chi da mi mang kaida, da, khangkao chi, nao chi, da mang kaida sā, ja, da thui chap chān ni. Truck one da pang sā chi, ya. Yo. Khare laga ngalā laga hili akui lei sā ja rang, ai sā pokai ni ta khai da chi, ya. Chieina, ngalānaobing hāngkahai pa na pa. Ai, masāsei jin ne ka, ta thangmeilāk eina after 20 years, 15 years li khi rāshokra yu hi kaji pa chi machuk laga, ning thinglāk eina sā osaki te jin ning ka, sākahaina masāluiki pa chi na rengki kaji leida khalei da lei yang.